Hello, ripengrang, na·simang ia SME app-o register ka·e jakkalna, kal·na ska ong·ode, na·simang download ka·e register ka·e jakkalnaba man·gen. Register ka·nade free, register free man·a. Uni ja·mano na·simang choli ong·ode, na·simang 799-ko membership ka·eba na·simang tangkarangko kamaina man·gen. Da·o register ka·nade tangka gong·samung nangja, indiba mingsa PAN card aro Aadhaar card nanggen ne register ka·na. PAN card aro Aadhaar card aro refer code nanggen. Na·simang jeni refer code-ko gapate ka·enga aro jeni video-ko nie aro uamangni refer code-ko gapate ka·enga. Unosa na·simang refer code gapatosa man·gen ne. Aadhaar card, PAN card aro dongna nanggen. Na·simang iarangko da·o membership brena man·kujaoba, na·simang download ka·e, photo-rangko upload ka·e, rosona man·gen. Jensalo na·simang chance man·a, uno na·simang membership-rangko bree tangkarangko kamaina man·gen. Video-de dongkuja, watkuja, video-de man·kuja. Da·o photo mangmangko wate, na·simang tangkarangko kamaie rosona man·gen. Jen angni through register ka·na am·engachim, na·simang anga link-o angni refer code-ko on·atgen. Uno na·simang angni link on·gipao download ka·e register ka·na man·gen. PAN card, Aadhaar card donggijagipade man·jawa ne. PAN card, Aadhaar card-de nangtelaia. Ino napna da·on chance ong·miting, na·simangna chance nammiting, na·simang 750 mangmangko game, 799-ko game, na·simang membership-ko brena man·gen, uni ja·mande na·simang tangkarangko kamaina man·gen. Inode Facebook gita angko follow ka·at ne, direct follow ka·na man·gijagipa ong·ja. Da·on angko follow, like ka·atnode, nang·ko ka·ata ong·ode, na·a boko direct-an reply-ba ka·atna man·gen, uan nikgen. Angaba da·o salgni saltamsan ong·aikua. Followers bang·kuja. Na·simangba tangka poisa da·o cholikuja ong·oba, na·simangba member register ka·e donsona man·gen, jensalo cholko chance-ko man·a, uno na·simang membership bree tangkarangko kamaina man·gen. Gipin video anga withdraw ka·rangni gita tariattaigen.